Hello, Delhi khawpi a um ka nam mipite haw zosia'n a bawn chau in chibai. A hung lhung ding March 1 kum 2025 ni leh Prognosis Learning Centre haw â dingin fund hawlna dingin gospel concert um ding ahi. Hichi kiguan hin kei zong guest artist khat a ka hung zau ding ahi in, Delhi khawpi sung a um ka nam mipite haw zosia'n ticket na na kichawh chih uva hung zau chih diu in ka hin ti me. Ticket hi 500 man a um in, 1000 man a um in, chi chu na na kichawh chih uva na hung zau chih diu in a vêl a vêl in ka hin ti me. Ticket hi houbung lamkai haw kawm leh organising committee haw kawm a kila thei hi'ntin, chuleh thuchian het be nuam haw'n a nuai a contact number kipia ahi, na na contact uva ticket na na kila uva na hung chih diu in ka hin ti me. Hung in, hung zau in. Delhi a Zo hnathlâk awm zawng zawngte in zavai in Lal Isua hming in chibai ka bûk a che u. March 1 ah hian Prognosis Learning School ṭanpuina tur fundraising concert, live music concert kan nei dawn a ni a. Hemi atan hian kei pawh zai turin min sawm a, ka rawn thlawk thla vang vang dawn a. In zavai in Delhi a Zo hnathlâk kohhran awm zawng zawngte lo tel vek turin ka sawm tak meuh che u a ni. Tin, ticket hi lei theiin a awm dawn a, regular tan cheng 500 a ni a, VIP cheng 1000 a ni dawn bawk a ni. Delhi chhunga kohhran hrang hrangte hnenah ticket lei theih turin pêk a ni a. Anni kut aṭang khan a lo lei theih bawk ang a, tin, a hnuai number kan rawn tarlanah pawh hian ticket chungchâng zawtfiah duhte tan zawhfiah theih reng bawk a ni e. Kan zavai in ṭangrual ila, Pathian ropuina'n, chanchin ṭha theh darhna'n, he school ṭanpuina'n ho i feh chhuak ang u, tiin ka rawn sawm che u a ni e. Hello, Delhi a om ka mipite, i dam chiat na maw? A hong tung ding March 1 ni in Prognosis Learning Centre te â ding a fund zonna dia gospel music concert kibawl ding ahi a, hiai hun ah kei leng guest artist a hon tel ding ka hih manin, hon pai nuamte'n ticket ana leisak chiat dingin ka hon chial a, ticket pen 500, VIP pen 1000 ahi. Ticket te a muh theihna ding ahihleh Delhi pawlpi tuamtuamte leh a nuai a contact number kipe pen ah muh theih ding ahi. Ana leisak chiat dingin ka hon chial a, March 1 ni in kimu vek ni e. Na vek un Toupa thupha, kipâk. Hello, Delhi a om ka mipihte, hong tung ding March 1 ni ciangin Prognosis Learning Centre a ding fund zonna in gospel music concert kibawl ding a, hih hun ciangin kei zong guest artist in pang ding ka hih manin hong kihel nuam khempeuhte in ticket na leisak ziahziah un. Ticket pen 500 leh VIP 1000 man hi in, Delhi pawlpi tuamtuamte leh hih a nuai a contact number te ah kilei thei ding hi. A bei ma in na lei mengmeng un. March 1 ni ciang kimu tek ni ei maw? Na vek un Topa thupha.